33 лагьай гьадис имам ан-Нававиди гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса رضي الله عنه, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم. Эгер гьар са шикаят авуна, тӀалабзавай инсанди вичи лагьай тӀалабун вахкана ятӀа, лугьузва, сада садан мал-девлет гьарам рекьел недай тир, ва гьатта чанарни гьалалардай тир сада садаз. Амма, ولكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Амма шикаят ийиз, вичин тӀалабиз са шей атай касди субут гъана кӀанзава ва муькуь патани инкар авуртӀа кьин кьуна кӀанзава. Гьадис имам аль-Байгьакъиди риваятнава ва адан асул Бухари ва Муслимда ава. Гьадисдин мана ам я хьи, эгер са инсанди шикаят авуна мягькемадиз, яни мусурман къазидиз, судьядиз, флан касди, месела, бурж къачуна за ва вахканвач лугьузва. Гьа чӀавуз тамашна кӀанзава, субут гъана кӀанзава ида, я кагъуздал кхьенвай кагъуз гъана кӀанзава, кьведани къулар чӀугунвай, бурж къачунва лагьана, я шагьид гъана кӀанзава, шагьидар гъана кӀанзава. Ахпа муькуь пата хиве кьан тийиз хьайитӀа, гьадав кьин кьаз гузва. Эгер кьин кьун тавуна, яни кьин кьуникай гагьатна, ида субутни гъана ва я кьинни кьуртӀа, ида вахкана кӀанзава, гьада акъудзава пул. Эгер шикаят авур чӀавуз ада субутни гъун тавуна, муькуь пата хиве кьуназ хьайи, الحمد لله, месэла куьтягь жезва. Маса мисал гъун, эгер чна, яни атана шикаят авуназ хьуй, флан касдив за 10 000 доллар, месела, пул вуганвай, муькуьди патав, яни са вахтунлай хтана хкан хьайила, вуна зав вугай туш лугьузва. Гьа чӀавуз муькуьда субут гъана кӀанзава, эгер субутни авачиз хьайитӀа, чар кхьенвач, шагьидар авач, са амни авач, гьа чӀавуз им къалурзавай идан аламатриз тамашна кӀанзава. Эгер и хуьре авай, мягьлера авай инсанри лагьаназ хьуй, адавай 10 000-н машин къачуз жен тийизвай инсан я ман, вирида чизва хьи, ам ахьтин имкан авай, мумкинвал авай инсан туш, кесиб инсан тир хуьруьн къене. Садлагьана ида машин къачунва ва я маса шей къачунва. Гьа чӀавуз има ида къалурзава хьи, ада гьатта кьин кьун тийиз хьайитӀани, ада акъуд хъийизва пул. Эгер са инсанди кошелёк пул жагъанва лагьайтӀа, са кьвед-пуд кас атана лагьаназ хьуй, ида зуд я, ада зуд я, гьа чӀавуз тӀалабзава, яни, амма субут тӀалабзава, эгер ви ам ятӀа, лагь лугьузва адан кошелёкдин ранг, мус квахьнава, гьи арада квахьнава ва къене вуч авай тир. Эгер гьа пудакай сада дуьз лагьаназ хьуй, гьелбетда, кошелёк гьада вахкузва. Гьадисда лагьанай: ولكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Субут, ачух аламат, яни субут гъана кӀанзава хьи, ни шикаят ийизватӀа. Месела, эгер лагьаназ хьи, ада зун сарар яна ханва, муькуьда лугьузва хьи, за янвай туш, ида сивиз килигайла сарар амазма. Ада гьа чӀавуз, адада кьин кьур тавуртӀани, идан шикаят кьабул жезвач. Ва я хьи, месела, лугьузва хьи, флан кас за хва я, тамашурла, хцин 30 йис я, бубадинни, и шикаят ийизвай касдинни 35 йис. Ихьтин абур кьабулзавай шей туш. Эгер ида субут гъиз тахьана, муькуьда кьинни кьуртӀа, ахпа ан кьин кьу, яни зав гвач лагьай, месела, чуьнуьхна лугьузва пармак. Муькуьда лугьузва хьи, кьинни кьазва, зав гвач лугьузва. Кьилелай хтун тамашал, кьилел кьве пармак ала, сад садан винелай алукьнава. Гьа чӀавуз гьада кьин кьуртӀани, гьадавай ан пармак къакъудзава, вучиз лагьайтӀа ана адетда кьве пармак алукьзавай туш. И къайда, яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام-ди гьадис, им Аллагьди патай эцигнавай къайда я хьи, ида адан мал-девлет гьахъсузвилелди къачун тавун патал ва ада гьахъариз гьахь тавун патал эцигнавай къайдаяр я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, ни шикаят ийизватӀа флан касди флан шей къакъуднава, янва ва я икӀна вахканач, гьа чӀавуз субут гъана кӀанзава ачух, муькуьдани хиве кьун тийиз хьайитӀа, идав субут шагьидар абур авачиз хьайитӀа, муькуьда кьин кьуна кӀанзава. Эгер кьин кьун тавуртӀа, и сад лагьайда, и шикаят авурда кьин кьуртӀа, гьа чӀавуз кьин кьуникай гагьатзава лугьуз, ада къалурзава хьи, гьадав гвайди. Гьа хьайила гьадавай къахчузва къазиди. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.